ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᑕᑯᒋᓇᐃ. Hi, Angeline. Hi, ᑯᑯ. ᐅᓪᓗᒥ ᑭᓲᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓚᖓᕕᑕ? ᐅᓪᓗᒥ ᐱᐅᒋᔭᒃᑲ ᑎᖕᒥᐊᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᕐᓂᐊᕋᑦᑕ. ᐊᑏ, ᑕᐃᔭᐅᓲᖑᕙ ᑐᓗᒐᖅ? ᐋᒃᑲ. ᑭᓱᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᐅᒋᓂᖅᐹᕈᓗᒃᑲ ᖁᐸᓄᐊᕋᓛᕈᓗᐃᑦ. ᖁᐸᓄᐊᖑᕙ? ᐋᒃᑲ, ᐃᖅᑲᖅᓴᒃᑲᓐᓂᙳᐊᓪᓚᕆᑦ. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᕿᒡᒋᖅ, ᓇᐅᔭᖅ, ᐃᒥᖅᑯᑕᐃᓚᖅ? ᐋᒃᑲ, ᑖᒃᑯᐊᖑᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓲᒻᒪᑦ? ᐅᖃᐅᑎᙵ. ᐅᑎᕆᕈᑦᑕ ᐅᖃᐅᑎᙵᕐᓂᐊᓕᖅᐸᒋᑦ. ᐋᒃᑲ. ᑖᒃᑯᐊᓕᒫᓪᓕ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᐊᒃᑲ ᑎᖕᒥᐊᑦ ᐊᑎᖏᑦ ᑕᒫᓂ. ᓃ, ᐅᓱᒪ ᖃᐅᔨᒪᒃᑲᓐᓂᖅᑐᑎᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᑦ ᑎᖕᒥᐊᓂᑦ. ᑭᓱᖃᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒋᔭᒃ. ᐄ, ᐊᑏ, ᐊᑏ ᐅᖃᐅᑎᙵ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᓱᓕ ᐊᐃ? ᑭᓱᐃᓛᒃ? ᐊᑦᓱ, ᐅᖃᐅᑎᒋᐊᖃᖅᑕᖓᓕ. ᑕᐃᒪ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒧᑦ ᐅᑎᖅᑕᕋᐅᔭᓲᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᕈᓘᔭᖅᑐᑦ ᑎᖕᒥᐊᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐱᖓᓱᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐃᓂᖃᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓗᒐᐅᓪᓚᖅᐳᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕿᒡᒋᖅ ᐊᒻᒪ ᐅᖃᐅᓯᕆᓂᐊᖅᑕᕗᑦ. ᓱᕈᓰᑦ ᐊᖏᕐᕋᖅᓯᒪᔪᓯ, ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᓪᓕ ᓇᓪᓕᐊᖑᒻᒪᖔᑦ? ᐆ, ᖃᐅᔨᒪᔭᕋ. ᖃᐅᔨᒪᕙᓪᓚᐃᔭᕋ. ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᖅ. ᐊᐃ, ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᖑᕙ, Angeline? ᐄ, ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᖅ. ᐅᑎᕈᑦᑕ ᐅᖃᐅᓯᕆᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᓕᖅᐸᕗᑦ. ᐊᑏ. ᒫᓐᓇ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕋᑦᑕ ᓇᓚᐅᑦᑖᕈᒃ ᑖᓐᓇ ᑭᓲᕙ ᐆᒪᔪᖅ. ᒫᓐᓇ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕐᒥᒐᑦᑕ ᖃᓄᖅ ᐊᑎᖃᕐᒪᖔᑦ ᐆᒪᔪᖅ. ᖃᒡᓕᒡᔪᐊᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐆᒪᔪᖅ. ᐊᑏ ᓇᓚᐅᑦᑖᕆᐊᕈᒃ. ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ? ᐊᑏ ᐱᙳᐊᓕᖅᑕ. ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ? ᑭᓲᖕᒪᖔᑦ ᐅᖃᕈᒃ. ᐅᖓᓯᒡᓕᒋᐊᕐᕋᕐᔪᙳᐊᓪᓚᕐᓚᕗᑦ. ᖃᐅᔨᕕᐅᒃ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᐊᐃᕕᖅ. ᖃᐅᔨᐊᓂᖅᑲᐅᕕᐅᒃ ᐅᖃᙱᑎᓪᓗᒍ ᓱᓕ? ᐅᐃᒃ, ᐱᓯᑎᐊᓗᒃ. ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᐳᓯ. ᐃᖃᓗᒃ. ᐃ. ᐃᖃᓗᒃ. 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 ᐃ. ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᒃᑲᓐᓂᙵ ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᖑᒻᒪᑕ ᐅᓐᓄᒃᑯᖃᐃ ᓂᕿᑦᓴᖅᓯᐅᕆᐊᓲᖑᕙ? ᐋᒃᑲ, ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᐅᓐᓄᐊᖅᓯᐅᑎᐅᙱᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᓪᓗᒃᑯᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᒪᑎᓪᓗᒍ ᓂᕆᓂᐊᖅᑕᖓᓂ ᕿᓂᕆᐊᓲᑦ. ᓱᓕᕖᑦ? ᖃᐅᔨᒋᐅᕐᒥᔭᕋᓕ. ᓲᖃᐃᒻᒪᓕ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐊᐅᔭᐅᓕᕌᖓᑦ ᐊᑯᓂᐊᓗᒃ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᔮᖃᑦᑕᓗᐊᒧᑦ. ᐅᐊᐃᒃ, ᐊᓱ, ᖃᐅᒪᐃᓐᓇᖅᐸᒻᒪᑦ ᖃᑯᖅᑐᐃᓐᓇᐃᑦ, ᖃᑯᖅᑑᖏᓐᓇᓲᑦ ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓛᒃ ᐊᖑᑎᕕᐊᑦ ᖃᐅᓪᓗᖅᑑᖏᓐᓇᓪᓚᖅᐳᑦ, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᕕᐊᖏᑦ ᓱᓗᖏᓐᓂᒃ ᑲᔪᖃᖅᖢᑎᒃ. ᐊᓱ. ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᓪᓕ ᐊᑎᒋᖃᕈᒪᓲᖑᕕᑦ ᓱᓗᓕᖕᒥᒃ? ᐄ. ᐃᓛ ᖃᓄᐃᕋᔭᓪᓚᕐᒪᑭᐊᖅ. ᐅᖅᑰᓇᔭᖅᐳᖃᐃ ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ. Angeline ᓱᓗᓕᒃ. ᐄ, ᐅᕕᓃᓐᓄᒐᖃᐃ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᔭᖅᐸᕋᖃᐃ. ᓇᐅᓗᒃ ᑕᐅᑐᙳᐊᓕᖅᑕᕋ Angeline ᓱᓗᖃᖅᑐᖅ. ᓱᓗᓕᖕᒪᕆᐊᓗᒃ. ᐅᕙᖓ ᐃᕝᕕᑦ ᓱᓗ ᐊᑲᓚᓯ. ᓇᒡᓕᒋᕙᒋᑦ. ᐊᓱ. ᑕᐃᒪ ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᐃᓄᖕᓂᑦ ᑐᓵᑦᑎᐊᕐᓂᖅᓴᓪᓚᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᑕᐅᑐᑦᑎᐊᕐᓂᖅᓴᑦ ᐅᖓᓯᒃᑐᐊᓗᖕᒧᑦ. Wow. ᑐᓵᓯᑎᐅᓲᖑᔪᑦᓴᐅᒐᒪ ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᖅᑎᑐᑦ. ᐊᑕ! ᑐᓵᕖᑦ? ᑯᑯ ᑐᓴᖅᓯᑎ. ᐅᐊᑲᓪᓚᒃ. ᖃᓄᕐᓕ ᐃᓛ ᓂᕿᓯᐅᓲᖑᒻᒪᑕ? ᓂᕿᒋᓂᐊᖅᑕᖓᓂ ᑐᓗᕆᐊᖅᓴᖅᖢᑎᒃ ᓂᕿᑖᓲᑦ. ᑭᓱᓂᒃ, ᐃᓛ ᓱᓇᓂᒃ ᓂᕿᓯᐅᓲᖑᒻᒪᑕ? ᐊᕕᙵᓂᒃ, ᑎᕆᐊᖅ, ᐊᒻᒪ ᒥᑭᑦᑑᑎᑯᓗᖕᓂᒃ, ᐃᓛ ᒥᑭᑦᑐᐃᑦ ᓂᕐᔪᑏᑦ. ᐊᔭᐃ! ᐊᔭᐃᓕᑭᐊᖅ, ᐃᓛ ᔮᓂᑐᑦ ᑐᓗᕆᐊᓚᑦᑕᐅᑕᐃᓕᓕ. ᐄ, ᐊᒃᓱ. ᑐᓗᕆᐊᖅᓴᖅᑕᐅᓛᑕᐃᓕᓕᑐᖅ ᐸᓚᐅᒑᕋ ᐊᒻᒪᓗ ᑏᒐ. ᐄ, ᑏᑐᕐᓗᑎᒃ ᐃᓛ ᑏᑯᓗᒃᑎᒃ ᐊᒻᒪ ᓯᕙᑎᒃ. ᑐᓗᕆᐊᖅᓴᖅᑕᐅᑎᓛᖅᑎᓕᑎᑐᑦ. ᕼᐊᐃᓛ. Angeline, ᐅᖃᐅᑎᒃᑲᓐᓂᙵ ᐅᑯᐊ ᑐᓴᕈᒥᓇᖅᑐᐃᑦ ᑎᒻᒥᐊᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᑕᐃᒪ. ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᓄᓕᐊᖅᑖᓲᑦ, ᓄᓕᐊᖅᑖᑐᐊᖅᐸᑦ ᐱᒋᖏᓐᓇᕐᓗᓂᐅᒃ ᑭᓯᐊᓂ. ᐊᓱ. ᔮᓂᒥᑦᑐᑦ ᐊᖑᔮᖃᓚᑎᓕᓕ. ᔮᓂ ᐊᖏᓗᐊᖅᑐᐊᓗᒃ. ᐊᑲᓚᓯ ᐊᒃᓱ. ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᐊᐃᑉᐸᑖᕌᖓᒥᒃ ᐊᐃᑉᐸᕇᓐᓇᕐᓗᓂᐅᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᐃᑉᐸᕆᖃᑦᑕᖅᑕᖏᑦ. ᐱᒋᖏᓐᓇᕐᓗᓂᐅᒃ ᑭᓯᐊᓂᐅᖃᑦᑕᖅᐳᑦ. ᐊᒻᒪ breeding. Breeding? March ᐊᒻᒪ February-ᓕᕌᖓᑦ ᐱᑭᐅᖃᑦᑕᖅᐳᑦ. ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᓴᐳᒻᒥᒃᑳᓗᐃᑦ. ᐊᒻᒪ 3-ᓄᑦ 10-ᓄᑦᑕᐅᖅ ᑎᑭᑦᑐᓐᓇᕐᓗᑎᒃ ᒪᓐᓂᖏᑦ. ᐊᒻᒪ ᑭᓯᐊᓂ ᑲᙳᑦᑖᓗᐃᑦ. ᐊᒻᒪ ᓴᐳᒻᒥᑎᒃᑳᓗᐃᑦ. ᐊᓱ, ᐱᐅᓂᖅᓴᐅᕗᖃᐃ ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᒪᓐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐱᑭᐅᓪᓕᐊᖏᓪᓗᓂᖓᐃ. ᐊᔭᐃᓕᑭᐊᖅ. ᐊᒃᓱ ᑲᑉᐱᐊᓇᖅ. ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᑦ ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᙱᑦᑑᒐᓗᐊᑦ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᑕᑯᔭᐅᓲᑦ. ᐊᓯᖏᓐᓂ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᑕᑯᔭᐅᓲᖑᒻᒥᔪᐃᑦ. ᖃᐅᔨᕗᖓ. Hey ᑯᑯ. ᖃᓄᖅ Angeline? ᓄᖅᑲᓚᐅᑳᓪᓚᓕᕐᓗᒃ. ᐊᑏ, ᐅᑎᕆᕐᓂᐊᕋᓐᓄᒃ. ᐅᑎᕆᕐᓂᐊᓕᖅᐳᒍᒃ. ᓇᓄᖅ. ᓇᓄᖅ. ᖃᐅᒪᔪᖅ. ᐊᑲᐅᓯᔪᖅ. ᖃᐅᒪᔪᖅ. ᐊᑲᐅᓯᔪᖅ. ᐃᒡᒐᖃᕐᓗᓂ ᐊᑲᐅᔪᖅ. ᐊᐃᕕᖅ. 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 ᕼᐊᐃ, ᓇᐃᓴᓚᐅᖅᑕ. ᑕᓪᓕᒪᓄᑦ ᑎᑭᓪᓗᑕ ᓇᐃᓴᕐᓂᐊᕋᑦᑕ, ᕼᐃ. ᐊᑏᒎᖅ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᑎᓴᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ. Yay! ᐊᑏ ᐃᓕᑦᓯᓕ. ᓇᑯᕐᒦᕕᙶᓗᒃ Angeline, ᐅᓪᓗᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᐹᓘᕗᖓ. ᐃᓛᓕ. ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᐱᐅᒋᔮᓗᒃᑲ, ᐊᒻᒪ ᐅᓪᓗᒥ ᐊᓕᐊᓇᐃ ᐅᖃᐅᓯᕆᖅᑲᐅᒐᑦᑎᒍ. ᐄ, ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᕌᓗᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᐃᓐᓇᐅᕗᙵᐃ, ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ ᑲᖏᐊᓂᒥᐅᑕᓂᖓᐃ. ᓂᕿᓯᐅᕆᐊᓲᑦ ᐅᓪᓗᒃᑯᑦ, ᐃᓛᒎᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑲᖏᐊᓂᒥᐅᑦ ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᑦ. ᔮᓂ ᖃᐅᔨᒃᑲᕆᐊᖅᑐᓚᖓᓯᔭᕋ, ᐊᑦᑕᕆᖁᓗᒍ ᐅᓪᓗᒃᑯᑦ ᐊᓃᖅᑎᓪᓗᒍ. ᐄ, ᐊᑏ ᐅᖃᐅᑎᒋᐊᖅᑐᕐᓂᐊᓕᖅᐸᐃ. ᐅᖃᐅᑎᒋᐊᖅᑐᓯᔭᕋ ᒫᓐᓇ. ᐄ. ᕼᐋ? ᐅᑕᖅᑭᓪᓚᒋᑦ. ᓱᒧᑦ? ᐅᔾᔨᖅᓱᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑎᑦ ᑯᑯ, ᓲᖃᐃᒻᒪ ᑎᕆᒐᓐᓂᐊᒥ ᓇᓕᒧᖃᕈᔪᒃᑲᕕᑦ. ᐄ, ᓱᓕᕗᑎᑦ. ᐃᓛᓕ, ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᓚᖓᓯᕗᖓ. ᐅᒃᐱᒡᔪᐊᖅᑕᖃᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ. ᐊᓱ. ᐊᐃᙵᐃ. Okay. Bye. ᓯᐊᕈᑦᑕᐅᖅ. Bye. ᐅᓐᓄᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᓕᖅᐳᓯ. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᓪᓗ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓂᕆ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ. Hi ᓄᑕᖅᑲᑦ, ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᑎ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ ᖃᓄᖅ ᐃᓱᒪᕕᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ. ᑖ, Angie, ᓱᒻᒪᐃᒃᑯᐊ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ ᑎᑎᕋᖁᑦᑕᕆᒋᑦ? ᐊᐱᕆᑦᑎᐊᖅᐳᑎᑦ ᑯᑯ. ᑎᑎᕋᐅᔭᖃᑦᑕᖅᑕᓯ ᓴᖅᑭᑉᐸᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ ᓴᖅᑭᑎᓛᖅᐸᕗᑦ. ᐅᐊᐃ, ᐊᕼᐋᐱ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᖅᑕᓯ ᓴᖅᑭᑉᐸᑦ ᖁᐊᒃᑯᕕᕋᓛᓂ ᓇᒃᓯᐅᑎᕋᔭᖅᐸᓯ. ᐅᐊᐃ, ᐊᕼᐋᐱ. ᑕᑯᑎᙳᐊᓪᓚᒃᑭᑦ. ᐄ, ᐊᑏ, ᓯᐊᕈᐊᐃ. ᐅᐊᐃ. ᐊᑦᓱᕕᒡᔪᐊᕌᓗᖑᓇ ᐱᐅᔪᖅ. ᑕᑯᒥᓇᑦᓯᐊᖅᑐᕕᙶᓗᒃ. ᐄ. ᐊᑏ ᓄᑕᖅᑲᐃᑦ ᑭᖑᕙᙱᓪᓗᓯ ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᓕᕆᑦᑎ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᕋᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.